Cuan o mundo s'aduerme e os prexinallos s'encalman en o berz d'a escureldat, a mente baixa como un barco sin timón e s'atura en a mar funda do tot ye posible. A nueit no ye un vueito, sino un vientre silencioso, una tierra tova do l'alma trescola a o corazón tot ixo que encara no ha pasato, pero que ya ye reyal en forma de simient. Aquí, en iste inte, entre a zaguera vichilia e o suenio, cuan o cuerpo se libra sin resistencia e os ruidos d'o día desapareixen, puedes fablar a o infinito. No dende a feredat, ni dende o deseyo, sino con a certeza calma de qui siembra sapendo que a tierra ye chenerosa. Agora puedes dicir con ixa voz interna a la que no le calen parolas: "Yo soi uno con a vida. A intelichencia que m'ha creyato me guida agora, me cura, me revela". E deixa que ista sabieza baixe dica la radiz mas funda, porque tot ixo que reculles en a nueit va implindo l'alma, se torna en forma en a fabla d'o tiempo. A nueit no chuzga, a nueit no oblida, a nueit aculle, como lo sexo aculle a simient. E asinas, nueit zaga nueit, o miraglo aprende o tuyo nombre, e a maravilla te clama, como lo gran aimant que vive con tu e t'aima. No te cal responder, solo descansa sapendo que dentro de tu bi ha un esprito que nunca no s'aduerme, una estrela secreta que ilumina dende dentro, que responde con feitos a la tuya fe. Duerme alavez como qui confía en lo invisible, y en despertar veyerás en a tuya vida a cullita d'a nueit. Alimento sobre a mesa, parolas chustas, troballas que no asperabas, camins nuevos, salut que torna. Tot porque aprendiés a zarrar os uellos y, en zarrar-los, deixar o timón a la man sagrata, omnipotent, que solo aspera que tu creigas en ella.